میرے مرن توں بعد کہانیاں دے سرے جدن جہان نوں لدھے۔ میرے مرن توں بعد کہانیاں دے، شہباز بھائی، سرے جدن جہان نوں لدھے، کجھ ٹوٹے اول تاں ہوسن نہیں، جے ہوئے تاں ہوسن ادھے۔ جناب عزت مآب محترم، میرے پتر، کی ناں تیرے؟ رضا صاحب، ہاں۔ اچھا، آپ آئے، ٹھیک ہے۔ خیر ہووے جی، اللہ مولا تہانوں سلامت رکھے۔ جناب سجاد صاحب، تہاڈی نذر، شعر کیہڑا آکھیا نے؟ ارمان تہاڈے۔ او میرے پتر، شعر اے کہ تہاڈا دیس چھڑیندیاں راہن دے پھل سنجواہ اچ ڈھئے تاں کی ڈھئے۔ تسیں ٹھیک ہو نال ثنا تہاڈے، تنگ ساہ اچ ڈھئے تاں۔ راجہ عطا صاحب، تہاڈا دیس چھڑیندیاں راہن دے پھل سنجواہ اچ ڈھئے تاں کی ڈھئے۔ تسیں ٹھیک ہو نال ثنا تہاڈے، تنگ ساہ اچ ڈھئے تاں۔ تہاڈے باغ دے پھل کرمانے ہوئے خنگاہ اچ ڈھئے تاں کی ڈھئے۔ مر ونجن دے بعد ارمان تہاڈے ارواح اچ ڈھئے تاں کی ڈھئے۔ کیہڑا؟ قمر صاحب، کی شعر دے آکھیا ہے؟ اچھا، قمر صاحب دی نذر شعر ہے کہ واہ قسمت سانگیوں دین اچ ملیاں، ابھوساہیاں تے کلہیائیاں۔ بت تھک گیا چڑھدیاں لہندیاں، نت ہجراں دیاں چاڑھیاں لاہیاں۔ اس توں یاد کوئی؟ ہاں، نبی دا۔ اڈا دتوس۔ میرے مرن توں بعد کہانیاں دے سرے جدن جہان نوں لدھے۔ میرے مرن توں بعد کہانیاں دے، شہباز بھائی، سرے جدن جہان نوں لدھے۔ کجھ ٹوٹے اول تاں ہوسن نہیں، جے ہوئے تاں ہوسن ادھے۔ ایہہ کوئی نہیں چیتا سدھراں دے بت کہیں دیاں قدماں مدھے۔ بس ایہہ نہیں بھلیا، توئیں ڈھولا ہتھ آن غریب دے پھدے۔ بس ایہہ نہیں بھلیا، توئیں ڈھولا۔ میں ایہہ بھائی جان اک پچھے فرمائش کیتی کہ جیہڑے لکھنے ہان لکھی گئے خط لہو نال، میں وت نہ لکھساں۔ نہ لکھساں، ہسڑاں کاغذاں تے زیان ہو گئی رت۔ جگراتیاں پونی زندگی دی جیویں چھوڑی اے کت، نہ لکھساں۔ کدی تائب اشراف تے لکھنی پئی، لج لکھساں، لج لکھساں۔ دل آکھیا لکھ، پر بچپن دی میں اس لک چھپ نوں کی لکھاں؟ جے انہاں جاہیں نوں تاج محل لکھاں، وت سر دے کُپ نوں کی لکھاں؟ زندگی دے سفر دراز دے وچ ہم سفر دی چُپ نوں کی لکھاں؟ ہک پہر دی چھاں نوں کی لکھاں؟ ساری عمر دی دھپ نوں۔ تے اس آکھیا توں دھپ نوں دھپ لکھ۔ ایہہ مکمل ہو گئی۔ مہربانی جی، مہربانی جی۔ جناب راج صاحب دی فرمائش ہے کہ پنج پوریاں تیرے دور دیاں جداں منیاں ساڈھیاں بنیاں۔ اوداں شکلاں تیرے بھرم دیاں وت میں دیاں آڈھیاں۔ تیتھوں پھٹ کے تائب نوں رہن دیاں مجبوریاں ڈاڈھیاں بنیاں۔ سدھراں دیاں قبراں بنیاں پر تیرے دیس توں باڈھیاں بنیاں۔ ہاں، ہݨ دس نعمان بھائی جان، اچھا جی میں۔ اچھا، جوتے صاحب دی ہے فرمائش کہ جیڑھا ساڑنا ہاؤ او تاں ساڑ لیوئی، ہݨ کے ہے نال سواہ دے۔ جتھے پئی اے پئی رہے، ہݨ نہ کر حصے دو بھائیوال سواہ دے۔ ونڄ توں پھٹیا ہوئے تخت ہزار، تے پراں چھوڑ خیال سواہ دے۔ جݙاں ہنج رل ڳئی تاں آ ویکھیں کیویں بݨدن لال سواہ دے۔ توجہ کریسو۔ جݙاں ہڈیاں ساڑ کے ہوکی ہاؤ، اچکی کمر اچکی۔ جݙاں ہڈیاں ساڑ کے ہوکی ہاؤ، کئی سر توں ویل سواہ دی۔ اداں کیوں نہ ہو کیتی چن ڈھولا محسوس تریل سواہ دی۔ تیرا ناں نہیں بݨدا، بوہے توں نہ ڈھیری میل سواہ دی۔ تیرا ناں نہیں بݨدا، بوہے توں نہ ڈھیری میل۔ متاں اُݙ کے ڳل اچ پئے جاوی، میرا سڄݨ حمیل سواہ دی۔ او یار، جیویں دنیا باجھ تڑدی نہیں، کدی پئی پئی زرد مکئی اے۔ اُنجے وانگوں ہجر دی چتڑی وچ بھڄ سدھر غریب دی ڳئی اے۔ جیویں اڳ دے سیک تے دکھدی اے، چنڳا جھٹ ہک سنی لئی اے۔ اُنجے وانگوں میریاں ہڈیاں دے اڄ دھوں دا رنگ سرمئی۔ اُنجے وانگوں میریاں ہڈیاں دے اڄ دھوں دا رنگ سرمئی۔ اور فرمائش ہے بھائی جان دی کہ کیہڑے کرنے پج مجبور ضعیفی تے کہیں نوں بھال دا سفر سکھاندا، جناب راجہ صاحب۔ کیہڑے کرنن پج مجبور ضعیفی تے کہیں نوں بھال دا سفر سکھاندا اے۔ اپݨے رت دی ڈھونڈ اچ ٹرنا، پر دوئے قدم تے جسم ڈلاندا۔ ول سیوݨا اکھ دے لڳدیاں تائیں، انج تائب دا وقت وہاندا اے۔ نٹھ ٻہاں تاں ہڈیاں ڈکھدیاں ہن، اٹھی پواں تاں سر چکراندا۔ جناب شہباز صاحب، کہ جدوں سچیاں لکھیاں رووݨ دے پہلے سال 78 لکھساں۔ جدوں سچیاں لکھیاں رووݨ دے پہلے سال 78 لکھساں۔ تائیں سنگت دا کلمہ نہ بھریا، تیرے اندر دے کھتری لکھساں۔ جداں لکھیوم صدق دی موت حیاتی، تاں کل گل بݨی بتری لکھساں۔ جداں پیڑاں ہڈیاں چیریاں تاں تیری جبھ کلوتری لکھساں۔ جدوں پیڑاں ہڈیاں چیریاں تاں تیری جبھ کلوتری۔ دوستو، آخری آخری شعر ہے، توجہ کریسو میرے ول۔ تے میرا اس پیر فقیر دی بارگاہ چ آیا منظور ہو جاسی، تے تہاڈا تھکیڑا وی شاید لہہ جاسی۔ قبلہ، کنڈوں ویل تے ہاں اچ ہجر دا تا۔ کنڈ تے ہے کوئی نہ، تے اندر بھڑکی ہوئی۔ پہلے او اڳ وکھائی نا کیویں بھڑکی۔ جدوں سینہ ای اڳ اے بھٹھیاں دی، کی فرق اے بھاپ تے میرا۔ تے ہے عام افسانہ ہنجواں دے بے لوث ملاپ تے۔ ربوں لیکھ تے رل مقسوم ڳیا اے، سنگتاں دے تاپ تے میرا۔ سکھی ملک مقابلہ کر باہندا اے، انھے بھول اچ آپ تے میرا۔ کنڈوں ویل تے ہاں اچ ہجر دا تا، اتوں جیٹھ دے عین دوپہر اچ۔ ڈیا حکم سو کوہ واڈھے دا، مل تائب کدائیں ہک پہر اچ۔ توجہ کریسو۔ ڈیا حکم سو کوہ واڈھے دا، مل تائب کدائیں ہک پہر اچ۔ بیٹھا رب توں پر سرخاب دے منگنا، جو ونجاں اپڑ اچیچ دے شہر اچ۔ بیٹھا رب توں پر، توجہ کریسو یار۔ بیٹھا رب توں پر سرخاب دے منگنا، جو ونجاں اپڑ اچیچ دے شہر اچ۔ ہائی ویکھنا پیار دی موت سوا، ڈیا سجن نوں کی حق مہر اچ۔ ہائی ویکھنا پیار دی موت سوا، ڈیا سجن نوں کی حق مہر اچ۔ اور، رش ودھیا جدن تے سدھراں توں ایہو پچھیا دل مجبور اے۔ جو کہیں دسیا سک دیاں لالیاں نوں، میرا سینہ اجن تندور اے۔ ہائے تائب کریندیاں واہ قسمت، اداں رو پیا ہک مغرور اے۔ میرے ہاں دے سیک تے جدن پکا لئی کہیں چوریاں کان کرور۔ آخری شعر دوستو، کہ ڈاڈھا یاد اے، تیریاں نویاں سنگتاں جے توڑی بݨیاں نہ ہن۔ اداں تائب دے باجھ تاں تیریاں باہیں کدی کہیں نوں تݨیاں نہ ہن۔ بݨ پاݨی سدھراں اکھیاں چوں کدی خاک تے جھݨیاں نہ ہن۔ مینہ سمجھ کے جسم ٹھریندا وتیاں، ایہہ ہنجوں ہن او کݨیاں نہ۔ بہت مہربانی جی۔